I get broads in Atlanta. Ciao amici, so' mi, la Cristina. Mi è stato richiesto di fare un video everyday makeup rivisitato in veneto. È il trucco che mi fasso ogni dì. Vedete le mie condizioni? Se vedete gli occhi socchiusi, non è che mi sia fumà 55 canoni, mi è entrato prima il bagnoschiuma negli occhi. Cercherò di parlare mezzo italioco, italiano. Mettete like se ve xe piasesto, se non vi è piaciuto mandate in mona, scrivete un commento, scrivete hashtag vai in mona. Prima di attaccare a trucarme, mi me meto la crema de Mesauda. Ciao, comprata da DL Cosmetics qua a Conselve, mi diria anca basta. Che è una... Dio, vietate bestemmie. Ma scusate. E te spalmi a crema come che fuse malta inte un muro de murari che xe drio laorare el sabo matina co 40 gradi a l'ombra. Boh, aspeti che se suga un atimo perché tutte le... Aia, bona. Adeso vi faso vedere le sopracciglia, che xe queste. Mi me le so tatuate, da quando avevo 15 anni me le disegnavo con la matita. OVS, Kiko, avranno fatto soldi de matite solo perché le ho comprate io. Casini. Illuminante, prendo la spugnetta, e te poci cusì, no? Cos'è illuminante? Quelo che te fa tipo la Maria Vergine, adeso varda, speta, un specio, illuminata dal Signore. Se mette in ti zigomi, te la risego, un coso qua dal naso, poco. Come potete vedere le meravigliose condizioni dei miei trucchi. L'ho comprato alla fiera del polpo a Ciosa. Mi me ciapo el ventaglio, quello degli egiziani, no? Aria, quel de paon. Vegni spolverare qua. Lo spolveri nel sabbione e lo vai ad inserire e te lo vai a mettere, Dio bon, polvere dapertutto. Tanto dopo neto mi. Te fa cosita. Così te pari più magra, senza la dieta, senza patire. Così a domenega mezodì te vè magnare tajadee, el poeo rosto da to nona, efeto contouring. Ciapo, da notare la pulizia che ghe xe. Questa è la cipria che mi è rimasta. Te la rompi così, te poci e vai a sfumare. Oh, è venuto fuori una merda. Attenzione alla polvere perché può causare starnui. Ma mi de solito me truco nuda, senza maia, perché questi sono i danni che può fare la polvere del truco. Te onzi tutta a maia co a polvere, robe che vola via. Per dare un po' de vita a ste masee, ciapo el fuschia, grande ma inutile, piccolo ma funzionale. Fa piacere. Mi lo ciapo, eo pocio, e basta poco. Il pennello. Dio sacramento, che no go pileta. E di sta tuto in polvere, no bamba, ma polvere. Bianco, bianco, bianco. Come che sta con fiale maron, tanto pa creare l'ombra, no se verze pi. Lo ciapo co sto peneto qua. Madonina. Prendo un pennello più pennelloso, più questo da sfumatura. Vago a ciapare el bianco, che l'è praticamente finio. Madona, go magnà i sucati ieri sera, xe drio vegnerme su adeso. Mi ciapo questo, cavo via e merde che ghe infica soto l'ocio. Ghe meto el mascara, el sbrodego inte l'ocio, pare che sia drio fare un bocacicio. Cusì. Te deve ciapare peo par peo. E ricordate che un peo de figa tira pi de un caro de buoi. Se i se ingruma, ti desgrumei, parché se no l'ombreto el va a farse metare in cuo. Come porti i capeli, bela bionda? La maieta tuta spotacià. Aspetate che el mascara se asciughi, parché se sternutite adeso bestemmiate. Quando vedete che ghe xe tipo i peti, no, in più inte e ceie, avì da cavai via. Odio i roseti. Mi diria de esare a posto. Se ve xe piasesto el video, metì un comento, metì like, condividetelo. Non fatelo a casa questo. Ve mando un baseto, ve mando un baseto anca al panda. Ciao!